Ecco il SYM 400 dopo 1100 chilometri, appena lavato, nessun problema. Ho fatto il tagliando, non è emersa nessuna problematica, quindi rimane la garanzia 4 anni e anche il fermo stradale 4 anni. Ottimo.